Сосногорскысь Юрий Липатников шедӧдіс медводдза места творчестволӧн ставроссияса «Леонардо» фестивальын. Котыртісны сійӧс Москваын. А пырӧдчис ордйысьӧма 68 регионысь сюрсысь унджык ныв-зон. Енбиа детинкакӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Юрий Липатников дасӧд классын велӧдчысь. Нинӧмӧн оз торъяв мукӧд зонкаясысь, сӧмын радейтӧ вывті ёна история, кыдзи сӧвмис му, мыйсянь пансис олӧм. Сосногорскысь неылын эм геологическӧй памятник. Сэні позьӧ аддзыны войдӧр уялысь чериясӧс, налысь колясъяс. Ме ичӧтысянь ставсӧ туялі. Отсасьӧ тайӧ аслыспӧлӧс уджын геология институтысь палеонтолог Павел Безносов. Зонка туяліс нин древний кальмаръясӧс, чукӧртіс чери да весиг динозаврлысь скелетъяс. Два года назад мы с друзьями поехали на рыбалку и обнаружили его на реке Юве. Кык во сайын ёртъяскӧд ми ветлім чери кыйны. И берегысь аддзи лыяс, гӧгӧрвои: тайӧ динозаврлӧн скелет. Некымын лун мысти лои тӧдса, мый тайӧ плезиозавр. Раскопкаяс водзӧ нуӧдім, уна тор на сэки сюрис. Ставсӧ ыстім Сыктывкарӧ. Та вылын аддзӧмторъяс эз помасьны. Нӧшта ӧти ветлӧм дырйи сюрис некымын лы. Во время сдачи экзаменов ОГЭ, ну, в 23 году, была экспедиция на реку Яренгу. Ӧкмысӧд классын сдайтім ОГЭ. Сы вӧсна ме эг вермы ветлыны экспедицияӧ Ярега ю кузя. А коді муніс, налы сэтшӧма мойвиис: аддзисны мезиозаврлысь скелет. Сы кындзи сюрис нӧшта некымын сюрса лы. Татшӧм экспонатыс весиг мирса тшупӧдын озыр аддзӧмтор. Водзын тайӧ динозавръяслӧн скелетъяс эз на сюрлыны. Они оба ценны, потому что они из байосско-батского интервала времени, это примерно 165 миллионов лет назад, и это белое пятно в изучении этих животных. Асланыс тӧдӧмлунъясӧн зонка юксис том йӧзлӧн туялӧмъяс ставроссияса фестивальын и босьтіс медводдза места. Школьник тӧдіс, мый вермас лоны медводдзаӧн, ӧд сымында во нин туялӧ палеонтология и водзӧ кӧсйӧ йитны ассьыс олӧм тайӧ туйвизькӧд. Я хочу заниматься палеонтологией позвоночных и поступать в МГУ. Татьяна Супряткина, Мария Ледовских, Полина Вивденко, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.